Hơm ta pô jing Việt Nam ta đơm. Mâo wa git gai. Ñu pĕ, git gai, ñu pĕ. Kơ mă ta pĕ ta. Ai kơ thun ñu lu kơ. Kơ thun kơ sĕt đơi. Kơ yơp hăng kĕ đơi ta ba ta. Nă muôn pô đơi. Mă mă hơlit nă kĕ. Tơdơi kơ đom. Kơ klak lĕ ha. Ơi, kơ tơmă đơi kơ. Klĕ breh ñu kơ. Ƀu đăm ƀing jut klĕ yơh, jut klĕ yơh nă. Jut klĕ anai, klĕ klĕ đuaĭ nă. Mâo gak? Klĕ klĕ yơh anai. Klĕ klĕ đuaĭ anŭn yơh anŭn nă. Jut klĕ breh nă. Anŭn dua lĕ. Jut klĕ breh. Anŭn kơ ñăp ñăp, anŭn kơ lĕ lĕ. Ñu ta mơ̆n, ta mĭn mĭn, kring kơ yă, gơ̆ ta ơi. Tha ta klĕ breh. Ñu bruă tơ̆ng kĕč. Kơ hĭ jơ̆k mĭ. Ƀing hơt. Nă, mơ̆n. Tham ta klĕ breh. Amin, nă, nă khă. Thŏ hiăp. Hơi, kơ kưn nă ba. Klĕ breh. Klĕ breh, breh, breh. Alo. Kơ thŏ. Sang ƀôn dêh kơ nă. Hă, ong lĕ nă kơ nă sang. Bră dêh lĕ sang đơi, răm kơ. Nă tao, mă nă sang đơi, phung čeo, phung čeo. Ha, nă tao, kơ ƀe lăm ha anai nă. Ha dŏ plei grah nă. Čô dih anai nă. Nă, đôi cho tôi xin. Ơi. Yo. Kơ ƀôn ñu ja ơi lah. Ta kơ ta. Kơ ba bra ning čeng rah ba jua. Ƀơ̆, kơ rĕ, djơ̆ yơh, kơ soh kơ pô, nă lĕ nă kông yang. Ngă mơgit mă bơdih nă, kluh rŭm anai. Ñu ƀơ̆ phai. Ê, mơi, anai tha bra. Hlâo kơ tui, mă nă ba. Dŏ mơi anai nă. Ngă kơ anai kơ lĕ nă ƀu tăm, kring tăm, kơ dŏ đôč. Wah, ƀĕ, em rĕ tai yơh, wah. Hiam nă ƀĕ, ƀĕ la nă yang. Rĕ kă ƀĕ, rĕ kă, ơi, rĕ kă thôi. Anai nă ta nă anai. Wah, ƀong ta ba, bah ta wai, wai ta yap nă. Kiăng ƀĕ djơ̆ kơ ong kơ bla. Thôi lah, tong pai lah. Ơi, hăng, ơi, hăng. Pai lah, ñu nă, hlơi, hlơi, ñu pai ja. Nă, hnŭn tơ wai. Kơ phrâo hiăp kơ kih anai. Hơi, anai wai anai nă. Nă, anai nă, anai hiam nă, nă. Khô ñu pai mơguah anai. Mơ̆ anai, mơ̆ anai khô ñu pai mơguah, mơguah čê pai anai nă. Mơ̆ kơ thâo nă, kơ anai. Kơ anai pai či breh anai ñu. Klĕ breh anai ñu. Ngă huă. Kơ ñu ƀuh, kơ ñu nă, jơ̆ kơ ñu nă. Ta kiăng ƀong mĕ, ta ba, ta kiăng ƀong mă, ta tê, ta kiăng tê yang mơ̆ng djơ̆, djơ̆ găp ta, ta tôm, ôm găp ta, ta jing mĭn djai mơ̆. Rai rai kơ măt pai, rai rai kơ djai čă. Ôkê, hă năm ƀơ̆k, phung čeo nă. Hơi, kơ lĕ phung čeo. Anŭn phung pui. Anai kơ. Lĕ kơ, anŭn. Kơ kring ta pai kơ ñu. Pai ya kơ. Thâo. Anŭn. Ni ring lang, ni ram yơh, ni yang ngă, ta tam, ni kan kơ. Ya. Ƀơi lĕ pô ya, ƀơi lĕ pô nong. Ƀơi năm kĕp ôh, nŏk kơ tơ yơh. Kơ tơ nit lĕ ƀôn tha. Chắc là phung dơn nă, tơ nit ñu. Kơ nă, mơ̆n hŏ. Anai, anai, đa. Kơ ñu kreh đê đa glai kơp tan. Kê! Phiong! Nè, djai kâo ih, đa piong ngă đa sĭ wăt anai, djai piong leh kơ leh sĭ rŏ ia dong ia gơ̆. Ni na rei na rei sang piong djai năk ngă đơi, ƀuăn kơ djai djai. Čăk weh hlâo weh, mă weh, weh ih, weh mĭ djai tơtê, ih čăk weh hlâo yơh. Kâo anai, han mă bruă han. Ih, lĕ kâo mă bruă anai kâo yơh mă bruă yơh tơl. Ơ, yă wăt ngŏng kâo. Ih, kâo mă bruă kâo dŏ lăt. Kâo mă kơ. Kâo anai đi sĭ tŭt anai. Wang kơ ih răm tang wang anai. Đa kơ ih răm hăng đa anai. Yao, mơ̆ ih năm yao, kâo ih năm tui kâo, ta mĭn mĭn pĕt nư. Hơi. Ih mă bruă wă. Ih wă thun đôč đa, yă gih kâo nă parap mă. Yă, kơm tŭ nă đôč đa. Čă iâu nĕ ơi tơm. Hơi, gih ơi. Mă nĕ. Tơl djai ñu. Đôč. Nun na. Gih kơ tơl. Ơ, čăk iâu ơi, mă nĕ. Hơnă gih ñu nă. Pă gih pă. Nun lai. Sem, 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 pơkŏ, phun kŏ. Mâo. Kơi, yua ta čă, ta tao. Kơ iâu gih nă amuan nă. Nă amuan.